Ukipan kullaka Juana, aka jayp'una, ¿no? Nayawa khaysa provincia Omasuyos de localidad Tajocachi, ¿no? Purt'aniwayta, ¿no? Promociont'iri, ¿no? Mays productonaka qullana kunjams jiwasaxa naturalmente qullt'asiwayxsnan, ¿no? Taqi kast usunakat, ¿no? Uksat tuqit parlxayt'iriw nayax aka tardina purt'aniwayt, kullaka. Waliki, jilata David. Ejecutivo, nayax de la empresa, no, de la empresa DXN, ¿no? Kunjamas qullt'asiwaysna qullanakampi, ¿no? Uksat tuqit nayax kunjams naturalmente, ¿no? Ay, jupanakat ukax dependxarakin, ¿no? Ukat invitación lurt'ir purt'aniwayt, kullaka. Waliki, jilata, mankiwa jawillt'askañan markachirinakaru, kunakasta usunakatakis wakist'apta, kunakasta quranakati, kunjamas qhanañcht'añan, jilata. Ukaxa pachpa aka, niw aka pachpa Bolivia markankiri quranakakit, sino que uka quranakax purt'aniw, achuwa ka anqaxa markana, ¿no? Productos extracto de Ganoderma, ¿no? Ukax janipi aksa, anqaxa markanpi achu, janipi aka Bolivia markasan achkitix. Ukat, pero akat qhipanaka, akat qhipa maranakarusti achxarakinipi aka Bolivia markasan, ¿no? Cha aka semana aniversario amtasipkaraktxa, ¿no? Ukan utt'ayt, fundasxarakini, fundawayarakiniwa kawknir jach'a empresariotixa purt'ankani aka domingo, ¿no? Domingo 28 de septiembre, ¿no? Kaya Santa Cruz lugararu, ¿no? Ukatakisti, ¿no? Taqi kasta, uka empresansti nanakax promocionasipkaraktwa, hay extracto de Ganoderma y café de espirulina, ukasti, ukax GL, ¿no? Uka GL, este, ukax, chax ukax regenerayaniwa, ukaxa taqi kunanaktix ukax qaw, digamos, mä ejemplo churañäni, kullaka, ¿no? Mä utx sapa mayaki purut, sapa alwatat sansipan, ukham japichistan, ¿no ve que? Ukhamarakiwsipi aka purakasax. Ukampixa GL, uka kast GL, ukax correspondiwa a Cocozhi, ¿no? Uka Cocozhixa aka kasta, ¿no? Jaya aka kast, ay, kast larguru jutix uka Cocozhi, ¿no? Maya, maya aka, este, aka maya sobreki ukaxa, aka kast sobre, ¿no? Uka nayraqataxa umapi umt'asiñax. Mä 2 a 4 litros, ¿no? Wallaqit umsa, ¿no? Ukaxa. Tha umsa. Tha umsa. Ya. Ukax kamisas mä utx pichtan, yast ukhama, yast ukax. Justupa ukax yasta, pichask pucha. Pichaskanix yast ukax, yast baño tuqi, o si no, chuxu tuqis apsuskanix. Ukatxa, no. Uka jupanakata janiw, ¿no? Uka anchita kawkniri kullakanak jilanakay uka munchispa, ¿no? Salud tuqi mejoramiento luraña, ¿no? Ukataki mä número teléfono jayt'awayarakirista, ¿no? Waliki, jilata, jayt'askaki. Inasa thaqt'asipchispan mä bolígrafo o lápiz, mä hojitampi, ¿no? Ukhamat anut'asiñanakapatak, ¿no? Nayanaka, naya kaysa mä primera oficina ukaxa, kaysa UPEA kuñkatasinkap, ¿no? UPEA, segunda oficinasti Extranca de Río Seco. Tercera oficina está en La Ceja del Alto, ¿no? Nanakax sapa martes, martes tardinakaw kunams ganoterapias, ukanakampis qullt'asnan, ukanakxat seminarionak pasapta, ¿no? Kawkniri jila kullakay munchispa, uka seminariorus purt'ani inaki, uka janiw ni kuna chaninïkis, ¿no? A ver, chakuchka número teléfono, ¿no? Ya, amt'añani. Amt'añani, 63220908. Mä kutimp. 63220908. Uka jakhuwiru jawst'anipxitaspa, ¿no? Ejecutivo David Bautista, ¿no? Naya purt'asiniwayxarakta, ¿no? Kullaka, ¿no? Ya, aka tiempot narak purt'antx, ¿no? Jani purinitaxitix, ¿no? Mä phisqa maranakaxpachaw, yo creo, kuna ukxat, kunapachatixa jilata, ¿cómo se llama este hermano? Isaac, jupax aka programan irnaqkan, ukxaraki purt'anitänx, ¿no? Ukxat tiempopi pasawayxaraki, jani ukxat purinitaxitix, ¿no? Kullaka, ¿no? Ukxat ukch'arukrak nayax aka tardin invitación lurawayrista, kullaka. Waliki, jilata David, yuspagart'atätaw, jutirinakan purt'anirakïta, yaqha kullakitampi aruskipt'apxaraki, waliki, jilata. Waliki, kullaka Juana, jumasti aksa ch'amampi irnaqaskakimay, kullaka. Waliki, jilata David, yuspagart'atätaw sañäni, kullaka Nancy.